ወካእበ ወብርሃነ። አምላኪየ፣ አምላኪየ፣ እገይስ ኀቤከ ወበጽባሕ አነብብ ለከ ይብህል ያሬድ። ጽላሎ ዘበተፈጥሮ ቀደመ ዝኒ ይቀድም አእምሮ ዘፈለገ ፀሐይ ተሰይመ። ተፈሣሕኩ አነ መጠነ ብዙኅ ዕድሜየ እስመ ቆሙ መጋቤ ትሕትና አሐዱ ድኅሬየ ወመልአከ ጽዮን ካልኡ በቅድመ የማን ድኅሬየ። እግዚኦ ሚበዝኁ እለ ይሣቅዩኒ። እግዚአብሔር ለኖኅ አበ ብዙኃን አብርሃም እፎኑመ ያልዕሎ አምጣነ እንዘ ይብል ወሀበ ኪዳነ ምሕረት ወተሣህሎ ኢያማስና ዳግመ ለኢትዮጵያ ምድርነ በዘቀላያት ተሀጕሎ መቃርዮስ አበ ኵሉ። እሳቸው ሰበካ ጉባኤ ስላጠፉልኝ ነው። መቃርዮስ አበ ኵሉ፣ ማንም አይጠላቸው፣ ግድ የለም። መቃርዮስ አበ ኵሉ፣ መቃርዮስ በጊዜያው ገዘዎ ነቢየ ቅድምና ኤልያስ በጊዜያው ገዘዎ ሥልጣነ ለሰማይ ሰበካ ጉባኤ ላዕለ ምድር ደብርነ አምጣነ ሐራዊ አክአብ ዘሊሉ ኮነ ወሥልጣኖ ለአምላክ መነነ። ዲበ ታቦር፣ ወደ መምህሬ ልሂድ። ዲበ ታቦር ገዳምነ ገብረ ሚካኤል ወልደ አብ አመኒ ከሠተ ሢመቶ እንተ መለኮት ባሕርየ ኤልያስ ፈለገ ፀሐይ ዘዐርገ ሰማየ በሠረገላሁ ዕፁብ በጺሖ ኀበ እንተ ልቡ ሐለየ ወሕሊናሁ ዘተመነየ ገዳመ ሚካኤል ገነተ ዘበዐይን ርእየ በፍሥሐ ከመ ይንበር ህየ ፍሥሐ። ከንቱ ውእቱ ትምህርተ ዝንቱ፣ ትምህርት ከንቱ ነው ብዬ አይደለም። ድጓ ተምሬ ሳላስተምረው ስለቀረሁ በእኔ አድርጌው ነው ምስጢሩን። ከንቱ ውእቱ ትምህርተ ዝንቱ ኃይለ ኢየሱስ ምሁር ዘቤተ ያሬድ ምዕራፈ ቅድመ ይትርፍ ቅድመ ይኩን ለዘመድ ጊዜ ሞት ሢመተ ጽላሎ አኮኑ ዘተርፈ ወእንዘ ይሰምዕ ዘንተ ዘገበ ወጸሐፈ ምሁር ጠቢብ መምህር ዘይተሳተፈ ጽማዌ ልቡና ሢመተ ዘማህበ ኵሉ ተገድፈ። እሺ፣ ወደ ብፁዕ አባታችን ሄጃለሁ። በብስራተ መልአክ አብርሃም ጊዜ ፀኒሶታ በልሲ፣ በብስራተ መልአክ አብርሃም ጊዜ ፀኒሶታ ፈለገ ፀሐይ ድንግል እንተ አልባቲ ሙስና እንዘ ትሰምዕ እዝነ እንዘ ትሰምዕ እዝነ ምስጢረ ቤተ ኤፍሬም ዜና በል እንጂ። ተሐደሱ አረጋውያን ኢያቄም ወሐና ስርግዋነ ንጽሕ ወቅድስና አብርሃምሃ መድኅነ፣ አብርሃምሃ መድኅነ ዘያስተፌሥሕ ልቡና በሰላምሂ ድኅረ ወለደት እንዘ ትጸውር ማኅፀና ሐፀነቶ ከመ ጥብ፣ ሐፀነቶ ከመ ጥብ፣ ጥበበ ሲኖዶስ ጵጵስና ነው እኮ። ጥበብ። ወአጽራረ ቅድስት ተዋሕዶ ለቅውማን በየማና እስመ እንዘ ይወድቁ ተርፉ አጸደ መቅዶንዮስ። እና በል እስቲ። እስመ እንዘ ይወድቁ ተርፉ፣ ወአጽራረ ቅድስት ኢትዮጵያ ለቅውማን በየማና። ይኸው እግዚአብሔር ይስጥልኝ። ተመሀሩ ገቢረ ጽድቅ እለ ትነብሩ ውስተ ዓለም፣ እስመ ኀልቀ ኃጥእ ዘኢይትሜሀር ገቢረ ጽድቅ በዲበ ምድር። አብርሃም እንሣእ በረከተከ፣ በረከተከ ሀበኒ፣ አብርሃም ሀበኒ በብሂለ አባ ባሐከ ቀጸላ እኤምኀከ እመኒ። በብሂለ አባ ባሐከ ቀጸላ እኤምኀከ እመኒ። አነ መርሐ ተዋሕዶ እምኢቆምኩ ዝየ ለእመ ሀሎ ምስሌየ ዘሀሎ አምላከ አብርሃም አቡየ። ለእመ አኮ ምስሌየ ዘሀሎ አምላከ አብርሃም አቡየ። ትኩላን ነዮሙ መነኮሳት ለፈለገ ፀሐይ አዕማዳ። ትኩላን ነዮሙ መነኮሳት ለፈለገ ፀሐይ አዕማዳ። ለቤተ ክርስቲያን ለፈለገ ፀሐይ ተከውሳ አኮኑ አረፋቲሃ ዘከብዳ። ግብረ ሐረገ ወይን ንሕትት ዘነኀሥሦ ለሐረገ ወይን ልዑል። በሐረገ ወይን ትትሜሰል አኮኑ አስኬማ መላእክት ድንግል። አብርሃም ወፅአ ከመ ይኅሥሥ እንግዳ ገብላዊ ጸዓዳ። አብርሃም ወፅአ ከመ ይኅሥሥ እንግዳ ያሬድ ጸዓዳ፣ እስመ ኢይጥዕም እክለ ቡራኬ ዘእንበለ ቅኔ እንግዳ። እስመ ኢይጥዕም እክለ ቡራኬ ዘእንበለ ቅኔ እንግዳ። አልቦቱ ለኤፍሬም ዘልበ ኤፍሬም ትካዜ፣ አልቦቱ ለኤፍሬም ዘልበ ኤፍሬም ትካዜ፣ ልበ ኤፍሬም እስመ በፍሥሐ ተመልአ ይእዜ። ልበ ኤፍሬም እስመ በፍሥሐ ተመልአ ይእዜ። ድኅረ ኤፍሬም ርእየ ርእዮ አበወ ዚአሁ አግዓዜ። አበወ ዚአሁ አግዓዜ። መምህረ ጉባኤ አብርሃም ዘኢይሰዓር መንግሥቱ አስተፍሥሐ እምድኅረ አሥመሮ በሠናይ ማኅሌቱ መንፈቀ መንግሥቱ የሀቦ ለሊሁ አምጣነ መሐለ ሎቱ። መንፈቀ መንግሥቱ የሀቦ ለሊሁ አምጣነ መሐለ ሎቱ። አምጣነ መሐለ ሎቱ። ሰማዕተ ቃለ ጽድቅ ኢይክል እምኀበ ሀለወ ወልድ ለሕያው ግብረ ዚአክሙ ያማስኖ ባዕድ። ለሕያው ግብረ ዚአክሙ ያማስኖ ባዕድ ወለዘ ዚአክሙ ግብር ክመሂ ኢይረስዖ ትውልድ። ወለዘ ዚአክሙ ግብር ክመሂ ኢይረስዖ ትውልድ። ቅኔ ቤተ አበው ንጉሥ ዘኢመዋዕሊሁ ፈጸመ። ቅኔ ቤተ አበው ንጉሥ ዘኢመዋዕሊሁ ፈጸመ ድኅረ ነግሠ ወድኅረ አእላፈ ምስጢራተ ሤመ። ቤተ ጉባኤ መጽሐፍ በ60 ዓመተ መንግሥቱ ተሐትመ። ቤተ ጉባኤ መጽሐፍ በ60 ዓመተ መንግሥቱ ተሐትመ። እግዚኦ ሚ በዝኁ እለ ይሣቅዩኒ። ኢይትዔገሦ አብርሃም መርሐ ጵጵስና ሀገር ለዘመጽአ በመንግሥቱ። ኢይትዔገሦ አብርሃም መርሐ ጵጵስና ሀገር ለዘመጽአ በመንግሥቱ። ከመ በብእሲቱ ውርዝው ወከመ አምላክ በመለኮቱ። ወለመንግሥቱ ነኪር ኢይወርሶ ይጠፍእ ወይደመሰስ ባሕቱ። በኢትዮጵያ ይጸንዕ ለኢትዮጵያ ሰላማ አምጣነ ሀሎ ዘይነግሥ። በኢትዮጵያ ይጸንዕ ለኢትዮጵያ ሰላማ አምጣነ ሀሎ ዘይነግሥ። በሳምናዊ ዘመን መልአከ ሰላም ቴዎድሮስ፣ በሳምናዊ ዘመን መልአከ ሰላም ቴዎድሮስ ወበመንግሥቱ ርቱዕ ኢትሴኮስ ፍቅር እምልበ ብዙኃን አልባስ። እግዚአብሔር ነግሠ ስብሐቲሁ ለብሰ፣ ለብሰ እግዚአብሔር ኃይሎ ወቀነተ። አብርሃም ይቤለከ፣ አብርሃም ይቤለከ፣ መምህር አንተነህ፣ መልአከ ፀሐይ ዘርእየ አፍቅሮተ መልአክ በሥጋ። አብርሃም ይቤለከ መልአከ ፀሐይ ዘርእየ አፍቅሮተ ዓለም በሥጋ ዘየዐቢ እምዝ ኢየኀሥሥ ጸጋ። ወቤተ ክርስቲያን ወፈለገ ፀሐይ አባይ ዘኢይነጽፍ ፈለጋ እስከነ ዓመት ይውሕዝ እንበለ ንትጋ ዲበ ዝስኩ አብርሃም ድንጋጋ፣ ዲበ ዝስኩ አብርሃም ድንጋጋ። ለፈለገ ፀሐይ ምእመናኒሃ፣ ለፈለገ ፀሐይ ምእመናኒሃ እንበለ መቃርዮስ ሊቅ ዘይፈርህዎ መኑ፣ ለፈለገ ፀሐይ ምእመናኒሃ እንበለ መቃርዮስ ሊቅ ዘይፈርህዎ መኑ፣ ተአምረ በሆሳዕናሁ አርአየ አኮኑ፣ ተአምረ በሆሳዕናሁ አርአየ አኮኑ። ተአምረ በሆሳዕናሁ አርአየ አኮኑ ወከመ መጠኑ ለምንት ለመቃርዮስ መጠኑ ተዐውቆ ተዐውቀ ምእመናኑ ኢይበሉ መምክሁ አይቴኑ፣ ኢይበሉ መምክሁ አይቴኑ። ይትባረክ እግዚአብሔር አምላከ አበዊነ ስቡሕኒ ውእቱ ወልዑልኒ ውእቱ እስከ ለዓለም። መልአከ ፀሐይ፣ መልአከ ፀሐይ እምድኅረ አስምዐ ተአምረ፣ መልአከ ፀሐይ እምድኅረ አስምዐ ተአምረ ለምእመናኒሃ ለደብር ሶቤሃ መቅድመ ተአምር ወጠነ። ዘነበረ እምነ መንበሩ ይትነሣእ ፍጡነ፣ ወይኌልቆ አምላክ ለዝንቱ ከመ ተወክፈ ቁርባነ ዘይደልዎ ለዘአፍተነ። አፍትን ርእሰከ ለካህን ዘይደልዎ ለዘአፍተነ። እመኒ ዘሰምዐ ድኅረ ተአመነ ተአምረ ተአምረ ኮነ በለው። ድኅረ ተአመነ ተአምረ ተአምረ ኮነ። በኢትዮጵያ፣ በኢትዮጵያ እለ ይቤሉ፣ በኢትዮጵያ፣ በኢትዮጵያ እለ ይቤሉ ሕገ መንግሥቱ ንዌልጥ ወልጦ ሕገ መንግሥቱ ኢክህሉ። በኢትዮጵያ፣ በኢትዮጵያ እለ ይቤሉ ሕገ መንግሥቱ ንዌልጥ ወልጦ ሕገ መንግሥቱ ኢክህሉ። ወኢክህሉ እምሕገ መንግሥቱ አሐደ ያህጉሉ። ወኢክህሉ እምሕገ መንግሥቱ አሐደ ያህጉሉ። ወይቤ አብርሃም ነጋሢ እመኒ ይቤሉ ዘሕገ መንግሥቱ ኢተቀበሉ ሕገ መንግሥቱ ያደሉ፣ ከመ ኢያደሉ በቀዳሚ ተሠርዐ ተገብረ ለኩሉ። በቀዳሚ ተገብረ ለኩሉ። እምአዕይንቲሁ ለግሩም አብርሃም ዘይነግሥ፣ እምአዕይንቲሁ ለግሩም አብርሃም ዘይነግሥ ተከብቶ ኢክህሉ እስፍንቱ ዘቤተ ክርስቲያን አጽራር። እምአዕይንቲሁ ለንጉሥ ለግሩም አብርሃም ዘይነግሥ ተከብቶ ኢክህሉ እስፍንቱ ዘቤተ ክርስቲያን አጽራር፣ እስመ ገብረ መንበረ መንግሥቱ ላዕሌሃ ለደብር። እስመ ገብረ መንበረ መንግሥቱ ላዕሌሃ ለደብር ወአዕይንቲሁ ረሰየ ክልኤተ አዕይንቲሁ ለንስር፣ እምአዕይንቲሁ ኢይሰወር። እምአዕይንቲሁ ኢይሰወር ላዕለ ላዕለ እንዘ ይሰርር ዘሀለወ ላዕሌሃ ለምድር። እምአዕይንቲሁ ለግሩም አብርሃም ዘይነግሥ ተከብቶ ኢክህሉ እስፍንቱ ዘቤተ ክርስቲያን አጽራር፣ እስመ ገብረ መንበረ መንግሥቱ ላዕሌሃ ለደብር ወአዕይንቲሁ ረሰየ ክልኤተ አዕይንቲሁ ለንስር፣ እምንጻሬሁ ኢይሰወር ላዕለ ላዕለ እንዘ ይሰርር፣ ላዕለ ላዕለ እንዘ ይሰርር ዘሀለወ ላዕሌሃ ለምድር። ይእዜ ትስዕሮ ለገብርከ በሰላም እግዚኦ በከመ አዘዝከ። ዘይነግሥ በሉ መነኮሳት፣ ዘይነግሥ በሉ መነኮሳት፣ እምድኅረ ሥርዓቶሙ ሠርዑ መምህራነ ሥጋ ወነፍስ። በክረምት ወጾም ዘይነግሥ ከመ ይበል መምህረ ቅዳሴ እንቲአነ ርእስ፣ ወንጉሠ ጽድቅ ይሰየም በአማን ዘይነግሥ፣ ቅብዐ ንግሠ ስብሐት ይትቀባእ በእደ ጳጳስ። ድኅረ ሊቀ ጳጳስ ጸለየ እመዝሙረ ዳዊት ቅዱስ፣ ቅብዐ ንግሠ ስብሐት ይትቀባእ በእደ ጳጳስ። ለእሉ አበው ዘኢፈጸሙ እስከነ ይእዜ በድሮሙ በዓለመ ሥጋ ዋሕድ። ለእሉ አበው ዘኢፈጸሙ እስከነ ይእዜ በድሮሙ በዓለመ ሥጋ ዋሕድ፣ በድሮሙ ዮም ተፈጸመት ወተጽሕፈት ዛቲ ለካልእ ትውልድ። ወተጽሕፈት ዛቲ ለካልእ ትውልድ። ካልእ ትውልድ ከመ ያእምር በዋሕድ፣ ከመ ያእምር በገሃድ፣ ወከመ ትንግሩ ካዕበ ትውልደ ያሬድ ግብረ አበዊሁ ትጉሃን መነኮሳቲሁ ለወልድ፣ ወከመ ትንግሩ ካዕበ ትውልደ ያሬድ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። ብሂለ ካህናት የዐቢ እምነ መንግሥቱ፣ ብሂለ ካህናት የዐቢ እምነ መንግሥቱ፣ ዘእስከ 40 ነሥእዎ ሰሎሞን ወዳዊት። ክህነተ ካህናት ኀቤየ ወኀበ መምህራነ ሐሰት፣ ክህነተ መልከ ጼዴቅ ወኢያሱ ወሳሙኤል እለ ሀለዎሙ ዘአሮን ክህነት። እስመ ይትቀነዩ ለመንግሥቱ ወኢይትቀነይ መንግሥቱ ለካህናተ ጽዮን አኮቴት። ለካህናተ ጽዮን አኮቴት። ለሰፋኒትሂ መንግሥትከ ዘምስለ ብዙኅ ስብሐት ነዐርግ አኮቴተ። መንግሥትከ ሰፋኒት በከመ ፈቃድከ ትምጻእ ኀበ ንቤ አግብርት፣ ከመ ንርከብ አግብርቲከ ሣህለከ ዘትካት። ከመ ንርከብ አግብርቲከ ሣህለከ ዘትካት። ኦ አብርሃም ዘዘቀደሙ ቀደምት፣ ከመ ንርከብ አግብርቲከ ሣህለከ ዘትካት። ለጉባኤ ቃና ድንግል፣ ለጉባኤ ቃና ድንግል ምልእተ ፍሥሐ፣ ለጉባኤ ቃና ድንግል ምልእተ ፍሥሐ፣ ድንግልናሃ ኢጠፍአ ወኢያማሰነ ድንግልና መወድስ አምላክ ጽንስተ ዘገብርኤል ዜና፣ ወኢተወለጠ መለኮቱ፣ ወመለኮቱ ኢተወለጠ ድኅረ ኮነ ወልደ ሥጋ ብእሲ መወድስ ሕፃና። ድኅረ ኮነ ወልደ ሥጋ ብእሲ ወልደ ሥጋ ረቢ መወድስ ሕፃና። ወድንግል ጉባኤ ቃና በድንግልና ስብሕት ወስርጉት በቅድስና። አስምዕኒሂ ነገረ ጽድቅ ዘያስተፌሥሕ ሕሊና ዘምስለ ወልድኪ መወድስ ማርያም ጉባኤ ቃና። ዘምስለ ወልድኪ መወድስ ማርያም ጉባኤ ቃና። ወይቤ መንግሥቱ ምርሐኒ ኀበ ዘይትፈቀድ ፍና፣ በዓመተ ርስአን ወድካም ኢይርአዮ ለሙስና። ወልደ ዚአሃ ዘኮንከ ለዘወለደታ ሐና፣ በዓመተ ርስአን ወድካም ኢይርአዮ ለሙስና። ወስብሐት ለእግዚአብሔር።